Rü numagü ñacüna, ñuxre, chamücügü chana apresenta ñaã tórü tamaã icua̱xgüxü̃ ñacüna nuã narealiza ñaã competição ñacüna importante naxca̱x, ñuxre, jovemgü ñacüna rü nixugü tá norü ĩnü ñuxãcü narüxĩnüe ñaã primeira noitewa ñacüna. Rü ngẽmaãcü numagü guxãma ñacüna tüxü̃ charümoxẽ ñaã chütaxü̃wa ñacüna primeira noitewa. Rü ñuxre i nuã ngẽxmagüxü̃ marü nacompetigüxü̃ i grupogü. Rü auricüma chataãẽ ñacüna rü ñaã ngunexü̃wa rü marüma inguxuchi ñacüna. Rü ngẽma nixĩ i moxẽ naxchaxna ñuxre i nuã ngugüxü̃ ta i naĩa comunidadewa naxĩxü̃ na ngẽmaãcü na naparticipaxü̃ca̱x ñaã evento i taxü̃ma ñacüna na ngẽma ñacüna yexeraãcü nügü naporaxü̃ca̱x ñuxre i jovemgü nawa ngẽma ñaã evento ñacüna. Rü nügüna nacua̱xãchixü̃ ta ñacüna rü ngẽma wüxichigü ngẽma ñaã evento rü nügüna dexechixü̃ca̱x ta nixĩ ñuxre i jovemgü nügüca̱x nacaxü̃ca̱x na ngẽmaãcü amuchigü ñacüna. Ngẽma i moxẽ nüxna chaxü̃ ñacüna ñuxre i guxü̃ma ñuxre i nuã ngẽxmagüxü̃ ta i natücumügü ixĩgüxü̃ rü nüxü̃ charümoxẽ ñacüna rü moxẽxü̃chi i ngẽma chorü dexa i chaxãxü̃ i ñaã i ngunexü̃wa ñacüna rü marü. Rü marü taxĩnüe ñacüna norü dexa tórü chefe ñacüna, tórü guaíta ñacüna taxĩnüe dexa ñuxãcü tarüxĩnüe ñaã chütaxü̃wa ñacüna primeira noitewa. Primeiramente nüxü̃ charümoxẽ ya Cori ya Cristo, ya chamaxẽẽcü rü chango̱xẽẽcü guxü̃ i naãnewa ñu̱xma ñoma wüxi ẽxtarüxü̃ tixĩgü yixema ñacüna. Tama chaxica nüxü̃ chango̱xü̃ guxü̃ i naãnewa rü ta jovemgü rü nangúe rü guxü̃ i naãnewa tanangu ya daa naxchire ñacüna. Aurima chataãẽxü̃chi ñacüna Vila Independênciaca̱x rü nuã naxĩxü̃ rü ta chauxca̱x rü ta rü Betâniaca̱x rü ta nuã naxĩ rü Belémca̱xgü rü nuã naxĩ rü Feijoalca̱x rü ta nuã nangugü ñacüna. Aurixü̃chima chataãẽxü̃ ñacüna pa chaueneẽgü ñaã chü primeiro dia ñacüna rü ñaã cuchiwa tarüxĩ Cristo rü nawe nixĩ na nasementeãü̃ ñacüna. Rü chataãẽxü̃chi guxü̃ i naãnewa naxĩxü̃ jovemgü ñacüna nüxü̃ chadau ñacüna. Rü aurima nagu charüxĩnü ñaã jovem ta ñu̱xma nüxü̃ ta filmagüxü̃ rü aurima chanagradece naxca̱x ñaã narü materiais ñacüna rü aurítama nüxü̃ charümoxẽ chaueya Evelácia ñacüna. Rü aurima nüxü̃ charümoxẽ ñaã chorü comissãogü ñacüna. Rü namaã chataãẽ ñacüna rü marü natanüwa changu erü nayaxĩãnewa chapuracü ñacüna. Natürü taguma changexü̃ ñaã puracü ñu̱xmata ta yexerawa ingugü ñacüna pa chaueneẽgü texé ya nayaxĩãnewa ngẽxmagüxe rü nawe nayataunecü rü nixĩ ta nacuchiwa nuã taxĩ totanüwa ñacüna rü Campo Alegrewa nangẽxma wüxi realização i mexü̃ evento ñacüna i taxü̃ ñaã tanaxügü rü tanaxüchiregü rü tanaxüchumagü. Moxẽxü̃chi ngẽma pecharümoxẽ rü chataãẽxü̃chi ñacüna i ñaã primeiro diawa ñaã moxü̃ nüxü̃ tadauxchaü̃, segundo dia ñacüna ngoxi ta ñuxãcü tüxü̃ inanguxuchi ñacüna. Moxẽxü̃chima ñacüna pa ãẽ̱xgacügü pa pastorgü Campo Alegrewa ngẽxmagüxe ñacüna. Rü naẽtü ta toxü̃ narüngü̃xẽẽ ta wüxi i torü prefeito ñaxü̃ wüxi i torü casawa ñacüre torü omügüwa ñacüna rü moxẽxü̃chi naxca̱x ta ñaã chanagradece ñacüna. Naẽ́gagu ya Cori ya Cristo. Moxẽxü̃chi. Marü ñacüna rü taxüchi taãẽ ñacüna naxca̱x ñaã taxaragüxü̃ ñacüna i nüxü̃ nagü nixĩ nanaxü ñaã ixĩrüxü̃ competição nuã ta realiza ñacüna taxü̃ rü ma tochigü nachicawa nguchiga ñacüna erü Tupana nixĩ woetama norü ĩnüwa nanguxẽẽ ñaã taxaragüxü̃ ñacüna ngẽmaca̱x na realiza rü ñu̱xma rü guxü̃wa tá nüxü̃ pedau ñacüna rü ngẽma yixü̃ ñacüna chamücügü rü moxẽxü̃chi ñacüna moxẽxü̃chi ñacüna torü tomaã icua̱x ñacüna rü moxẽxü̃chi ñacüna. Marü ngẽxguma tá pexnagüma. Kwai, seu app de vídeos curtos.